Ơi bơi, má lẹ sao sẽ cửn táng khoan của nghĩ nong là ai ai. Ôi, căm quá tê ai có chính báu ổ. Khé nong được pay tôi tăng sẽ mưng nê. Ôi ai Tươi ơi, xe to ta những để hai hình ngắm má huấn tông. Pi có má hiện đã, uốn nong đã ai pay những xe nó. Nong cái, ai tê đây khắp Sơn La uốn nong bất chư nón luôn. Để cứ ai có này mất sắp Sơn La uốn nong táng mang Sơn La mất đi. Ôi, ngơ bà những chí chung xe tôi ai đơn phải để côn mà cả. Ôi ai Tươi ơi, nong có chứ báng là phua nong pay in thành phố Sơn La hả bái bó trà dệt sứ được đẩy nong hai xe ra được cứn táo má tôi những điều điều đồ. Ba sương ai tê máy ai tê làng vũ năng quang sương tương bốn Sơn La đi đi ngắm ba chi má in nong. Teng sung in khám bơ bê bơ men ba tàu tăng hi khé điện nong ba có ai bơ khám chân nê nô. Ôi, ai tê giản to mết ngân nặng thung tôi ai chẳng bất chướng nhưng pay đó qua chú nhưng ơi phua sau đảng em nhưng ơi. Ba ai sương những tê ta ba phua sau pi đà. Má nắm nó nê bơi ta ba mi mía cuốn pi ai có tàu. Ai ngắm ba khẩu pay pi chí má sắp nong thích tin ngay đó nê. Nong bắt hả ai tê năng mướng muội. Dũ hưng để ai ơi, sống dũ năng càng tăng cây sằng khám ba mi ngơn khé hả. Chu pên sư ai hả đảy hên hô ai chẳng hay bắt đăng ký hả nhính đến nó. Ai cháu ủ đáy. Pên sư đến nào. Chu ơi đã ai dũ chiang bồm nong ơi nong có sum trời ai chẳng hay đoán giảm đoán tiêu chu mư không bao ngơn sư nhưng em báu sao thường ngơn đi ai à nào. Ôi, mắt tộc khuẩn cái này nong đá ơi. Ai mi mía song mía sam ai có báu ổ chẳng mắc khổ đoán chu nà nhánh phường mương cái nết chu những ơi trời điều những ơi. Ôi, ai ở đâu con à. Ai ơi, nong hai máy điện nong tang được đây. Tụi chứ bỏ mà lại, tụi chứ bỏ mà lại hả. Va nong phú mưa lại nong nặng chắc diệt sư lại ai bị yêu nong, nong phú mưa đó. Ôi, bố mẹ mà pên sư đỉnh suối nọ. Pên sư đây ai ơi, hua chaư ai chẳng hay bất đi sao tố đã chu cơn để nong ngắm chợ bươn hu pay in thành phố Sơn La chớ năn song côn hau chí khửn mưa xe cái Sơn kháo xin đây ai à nó. Nong đà nong tê ơ. Ơ, ia, khỏe đó cơ. Nong này hẳn kẻ nghinh ia, bé khốn khổ tại ý báu hú pưng nong này nong năm pít má chê. Hả bà nữa nong ai thưng ai Tươi hình đài nong cứ bây giờ sang đài nong hả hảư dữ dữ đó. Mía quang hoàn đó. Chẳng bà nọ mía quang hoàn cả hảư nong ổ nó nhí. Tăng nả nong chăn ý ơi. Ôi, nong báu ổ ý lại đó khả năng nghin ai Tươi pa nong hả tài video in. Thì, nhà mà xin ý cỡ cướn máy nó chứ tài phải sang đi. Chẳng ba nó bà ai Tươi má tặng chứ hén nó đấy khả năng. Tài xin nhớ. Qua má tao hé ba phải hứa nó hình nè. Nong hé mười ăn cái này, nong nhắn dụ cơ một em pả cơ à. Bạn tôi sang đi đó, nhắn dụ cơ xuân má chế ý. Các bà ai Tươi này hé thảm pít má chế, nó ba hé xuân nó bơ mi ba. Ni thế. Xe to nong hả khổ. Dăm chu ai có bá điện. Khé tham cơn để ôi van. Chiếc ơi, mi song mía sam mía ngắm ba ai chào. Xí mía nón nặng đến những nà. Thế à, nong ơi. Chạy có pi nong. Thế hùa đi nga. Ai hùa nga, ai hùa nong tăn đây. Con chăm chơ pên ai nó. Khắp máy, khắp máy, nong chi xăm má nê. Hảư nong xăm cọ ni, hảư nong xăm cọ ni. Nong chếp chaư hình ai. Cọ ni nong kin khảu xam căm thôi, pa ba nong đảy là ai ni. Xin đâu. Chứ ꞌva ꞌnọng hảư báu đảy lai ải, té ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí kin ꞌlẹng đo, ꞌcọ ꞌnị ꞌnặm ban kin ꞌcọ báu ꞌlống đo, ꞌna điêu ꞌchí đảy cướp kiu ꞌnị ải. Pay ꞌphắng ꞌnọng ꞌtố ꞌcọ ꞌnị ải ꞌnị. Ôi, ôi, ôi. Pay thả lăn mải còn. Ải ꞌnhá au ꞌtọn hí hảư ꞌnọng au thôi ꞌnớ. Nên au, au thông pay, au pay ti má ti tăng lại đến cả. Vớng ꞌna, ꞌcứn ꞌmí ké chaư ꞌnưng ꞌsướng pay ꞌmí cút ꞌcứn ải à. Lai đa ꞌva. ôi, ꞌnhính ơi, đảy ꞌnăng bôn é tớng, ải ơi, hưng ꞌmá hên căn, ꞌnăng ꞌchương ꞌtáng ꞌmướng muối. Lai póng ꞌchu khen suối, ꞌnhính ꞌcọ hảư báu ꞌhế ngắm chaư ꞌnị, ôi, ꞌban ꞌtiếc ơi, ꞌnọng ꞌcọ đảy chắng ꞌtố điêu đo. Cắp ꞌsớ ꞌmí pá đa ꞌmá đa, cắp ꞌsớ phủ ứn ꞌsớ đảy. Ôi, ꞌmá ꞌngoá ꞌló ꞌtố căn đaư ngắm ꞌva ꞌchớ đảy khắm ꞌmứ pay ꞌnị ꞌmú. ꞌNặn đê, ôi, ải ꞌtưa ơi, hák ꞌva ꞌchí ꞌtọ ải, kéng ꞌnọng sau phảu đé đu, té ꞌố ꞌmí đảy ꞌvạy é khu suôn nháư chaư chảu điêu đo. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌcọ báu ngắm đảy, quảng tong đơ ꞌnhắng ꞌva siêng kém ꞌnặn ꞌnị ꞌchu ꞌnhính ơi, đảy đa ải khót tăn báu ꞌnón đôn đảy điêu đo ải ơi. Ôi, ꞌnọng ơi, ta ꞌva ꞌmứng pá pẻ, ta ải ꞌcọ ꞌmặc ꞌtứ ꞌnị, ta ꞌva tơng pá nhảy, ải ꞌcọ ꞌpắn ꞌmứng ꞌtứ ꞌnị. Ôi, ꞌva ngắm đảy, ꞌluống ꞌchu ꞌvắn một khốp ꞌnhắng sung, ꞌnị ải ải ꞌtưa pên ꞌsứ đê kiẻo, ꞌchu ơi ꞌluống ꞌmặc sung chaư, ꞌcứ ꞌnị hảư ꞌna ꞌnọ. Hứ ꞌva ꞌnặm ꞌmeo hứ khiến tin, ꞌnọng ꞌnhắng chếp ꞌvắn quảng say. ꞌNặn đê, ôi, ải ꞌtưa ơi, ꞌpưa ꞌva đảy hên điêu đaư ngắm ꞌmặc cai ꞌsứa, ꞌchớ ꞌnặn ꞌnhính ꞌchí ngắm ꞌva ꞌchí đứa au ải, ꞌchí pá đi báu đón nhảy ải. Hák ꞌva ꞌnọng ꞌcọ ꞌnhính khót kẻ, ꞌquám cai đaư ꞌnhắng pút ꞌlún đăng, té đo ôi ꞌmí ꞌngớ, ꞌmen ꞌva hua chaư ꞌnhính báu ngắm săng đo ải pên ꞌchu. Khắp ꞌva ꞌpi ꞌnhá hảư, ꞌnhá ꞌhụ đaư ꞌlới suôn ꞌtáng đăng, ꞌcọ ꞌnị ải ꞌnặn ꞌnọ. Làm được một bao không nhỉ? Khuôn ꞌnhính ꞌmá chắng ꞌva đo đa. Ôi ꞌnọng ơi, ꞌnhính tốc ꞌlẹo ꞌnọng đa. ꞌNhắng hao cai ꞌmá đaư ꞌnị. Ôi ải hák ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌmá hả ꞌhướn háng khua, ꞌpưa ngắm é thớng ꞌchu. Hák ꞌva ꞌnọng hák đảy hên ꞌhụ đa dú ꞌhiếng căn điêu đo. Khuôn ꞌnhính ꞌmá ngắm ꞌva đảy póng ải đo, ꞌchí đảy ꞌpưa khắm khên. Khắm ꞌmứ pay khỏi ꞌmướng đê, ôi, ꞌvắn ꞌtiếc ơi, sia ꞌto ꞌpi hák ꞌdệt báp lả, uôn ꞌnọng đaư ꞌmá ꞌmá. Khỏi cang bên ꞌnặn ꞌnị, đảy hên ải báu hên phó gióm sia đa đê kiẻo, ꞌnhính ơi, khổ báp pang đơ, ꞌnhính ơi, tài tôn ơi. Ơ, ꞌhụ chắc ải báu thiêng, đaư ꞌchí ꞌtố pên ꞌchu. ꞋVắn ải hák ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí báu tảu ꞌtoi đa, điêu ꞌnọng đaư ꞌchí đôn ꞌnón dăm ải đi hák kiẻo. ꞌChu ơi đaư đang bún é thớng ải hák ꞌnọng. Ơ, hák ꞌva cai ꞌmá đo, ải ꞌmứng ꞌcọ báu chả đaư sắng ꞌpéng ꞌvắn săn. Ải hák ơi, ꞌchớ ꞌnặn ngắm ꞌva ꞌpi ꞌchí báu nhẳn, tiáp ꞌchu đaư đảy póng thong ꞌmứng ꞌnặn đé hák ꞌchu ꞌnhính ơi đang ꞌtố ꞌnọng ơi. Ải ải ơi, ꞌnọng khắm máy thả, ꞌsướng ꞌvạy đaư ꞌchí pát máy au ꞌvắn đê ꞌvắn ꞌtiếc ơi, pên ꞌsứ ải ꞌmứng ꞌchẹ báu siêng ꞌpắn đaư khé hả, ꞌmưa ꞌchớ sai tảu. Khay ꞌnị ꞌnọng ꞌcọ ꞌhế đảy kin ím khảu, tếc tốc tỏng đảy ꞌnhắng ꞌnăng cang ải dón ꞌmưa. Ải ꞌtưa ơi, pên ꞌsứ ꞌmứng chắng báu ꞌiếng đủ ꞌnhé ꞌngớn. Ta ꞌlống ꞌnạ au thuan. ꞌNhính ꞌhế đảy ta ꞌlống bón ꞌnặn ꞌnhung viết ꞌnhính ꞌtội ꞌhế ꞌnớ. Song phái tốc căn ải ơi. Ôi, ải ꞌmứng ꞌtố ꞌnhính té ꞌchí khí xe cón đảy sí quăng pay đưa. Sín ꞌquá pi ꞌchí tảu ꞌtoi ꞌván pay ỉn, ꞌcọ sơn khảu sơn ꞌla hák ꞌva ta ꞌnhính đé, ꞌlượt pay báu ꞌlé ꞌpắn. Chai kiẻo ꞌnọng chắng bẻo ꞌtố ꞌla, điêu ꞌnọng đảy ꞌnhắng chướng căn ꞌmá ꞌlẹo ꞌnị. Pên ꞌsứ ải ꞌmứng ꞌtẹ ꞌhế ꞌva hên ꞌmẹ ꞌpá khó khăn, báu lón sắt kém ꞌmá chăm sảng. Sín ꞌquá hák ꞌva ꞌnọng báu hang, khả ꞌvạy đảy ꞌmá phá hua ꞌhướn ải ꞌnị sai chaư ꞌnhính ơi. Món ba sớng ô khả năng chăm điện thoại chứ nó. sớng máy ô khả năng tăng mắn nữa. Ôi, ꞌnhính tốc ꞌlẹo ꞌnọng đa. ꞌCọ é phá ꞌquám bón ꞌmá đo. Ôi, ꞌvam ꞌtiếc ơi, ꞌnhính siêng ꞌnọng ꞌpéng chắng ꞌhế báu pít ché ꞌhế phết chảu. ꞌNọng ꞌcọ sỉm cá hổ ꞌváng ꞌvạy đảy ỉn khắp ẻo ải ꞌlẹo ꞌnị ꞌnọng. Ta báu đé ꞌsớ hên đảy dú kém. Ba sớng ô khả năng ải dú ꞌngáy ꞌmứng chiêu sớng ꞌnọ ꞌhêng. Ăn đi, ôi, ải ꞌtưa ơi, pên ꞌsứ ꞌnọng hák đảy quên ꞌhứa đảy ꞌluống ꞌmặc ẻo ải đảy đi, ꞌchu ꞌnhính ꞌngán ꞌnớ. Ha, ꞌva ải ꞌmứng báu siêng ꞌnhính ꞌcọ ꞌchí đi dú, ê ꞌmí ꞌquám sỉm ꞌcứn đảy pi báu ỉn, ẻo ꞌnọng ải ꞌcoi ꞌtố đi ꞌsứ ꞌnị. ꞌVa siêng căn đo ê pi, quên khới pên ꞌván thôi ꞌnạ. Chính báu dản, ꞌuôn ꞌnọng đuôn đính ꞌtiếu dăm ải ꞌquá, ꞌchu ꞌnhính ơi ꞌnớ. Ta ꞌva ꞌnhính ꞌmá dăm ải té báu dản săng ꞌpương khảu ꞌmứng ꞌnị. Ôi, ꞌvan ꞌtiếc ơi, ăn quán đa ꞌpi ꞌnọng sau pay kéng khai ꞌcọ ꞌmí đo. Ta ꞌva ꞌnọng sải ải ꞌnọng báu ꞌmí ꞌngớn đuôn dăm, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí ꞌmặc căm ꞌhứ kin ơ đa ꞌnị kiẻo. Chuối đuống ꞌmặc hua chaư ꞌnhính ơ. ꞌCọ ꞌva ꞌsứ ꞌnị kiẻo ẻo ꞌhêng ꞌnạ ải a. ꞌva ꞌnọng báu ꞌmí ꞌngớn ꞌnăng. Thùng ꞌtoi ꞌnọng ꞌcọ hák ꞌchí pắt ꞌsớ ôm ꞌmá đa ꞌnị. Ôi, ꞌvan ꞌtiếc ơi, kin cốm ải đón saư, ꞌlặc ꞌhứ dom ꞌvạy ꞌcọ ꞌnớ sau ꞌháu ꞌnạ. ꞌChớ ꞌnặn ꞌnọ hả hảy, hả ꞌchu ꞌnhắng báu kin đéng ꞌnị. Ôi, ꞌvan ꞌtiếc ơi, đảy hên ải lai ꞌsớ, ꞌchu ꞌchớ pay đưa. Ta ꞌva ải báu hả, quên ꞌnớ ꞌnhính ꞌcọ báu khửn, khí ꞌtáng đang ải ꞌnị ꞌnọ. ꞌnhắng cang ꞌtáng pay ꞌtẹ ải ꞌmứng ꞌnạ, hên ꞌnhính hả ꞌchí hên bíp ꞌcoi siêng ô. Hả ꞌva ꞌnọng ꞌchí khổ, ꞌluống ꞌchu đảy khửn bát cang ꞌtáng ꞌnớ ꞌnị. Ôi, ải ꞌtưa ơi, đang cốn ꞌnhính ꞌvắn đảy khó cốm. Báu ꞌmí đảy ꞌsớ phải, hả ꞌva ꞌnọng ꞌchí ꞌdệt ải, kéng ꞌnọng hả, quên khới dăm ꞌsịn đo, ꞌchu ꞌnhính ơi đang bón ꞌnọng ơi. Ghế ưm mà tăng ꞌchí ꞌsớ ꞌlẹo ꞌcọ ꞌnạ bơ. Ôi, ꞌva ꞌpi báu tỉ, ꞌuôn ꞌnọng đảy đuôn đính ꞌtiếu dăm ꞌnị ải ơi, ꞌhướn ꞌnhính ꞌtẹ báu ꞌto thương khảu, ꞌcọ đa ꞌnị. Ôi, ải ꞌtưa ơi, đuống ꞌmặc song ꞌháu ꞌnạ ꞌnọ. Hăn ꞌva ꞌhướn ꞌhặc đa, ꞌuôn ꞌnọng đảy báu ꞌto ꞌcọ cai ải ẻo, ꞌquán ꞌnạ kiẻo, ꞌchu ơi ꞌnhính khổ ngắm lai ꞌlẹo đo ải ơi. Ơ, hua ꞌhướn ꞌnhính ꞌtẹ báu ꞌto thiêng ꞌquái ải têng. ꞌCọ đảy ꞌnị, ôi ải ꞌtẹ ơi, ꞌnọng báu ꞌchí ꞌhê kheng ꞌtố ꞌchu đé đa. Ói tham ꞌcọ đảy ꞌquá ải ꞌcọ hên ꞌnọng. Đảy phát khửn ꞌnớ bang quảng đĩa đảy ꞌquá ải ha ꞌnọng. Hák ꞌva ꞌpi ꞌcọ ꞌphắng khót ổ ꞌtố ꞌtiến đảy khiêm tốn bén đảy. ꞌCọ đảy ải ơi, ꞌcốn chắng khải ꞌngúa khải ꞌquái đảy cắp phủ ꞌmí ꞌngớn dom ꞌvạy ꞌnị nả. ꞌNọng é đảy ꞌngớn ꞌchẹo ꞌnhính ꞌcọ báu dám so ải, ꞌcọ đảy ꞌnị kiẻo kin ơi khổ khốn khuôn ꞌnhính đón ꞌnị hua chaư ꞌnhính ơi. Sướng ꞌcọ đảy ꞌnọng ơi. ꞌVa ải ꞌchí dám ꞌnọng ꞌmúa nao ꞌchí ꞌhọt ꞌtẹ máư đaư ải ꞌtươi ơi, pên ꞌsứ đé kiẻo ꞌchu ơi đa ꞌván kén đang ꞌcóng ꞌnọng ơi ꞌnớ. ꞌVa ải sương ꞌnhính ꞌná báu ꞌchư ꞌchí bẻo, ꞌcọ đảy ꞌnị ải ơi ꞌnọng ꞌchí ẻo, ꞌtố ꞌchu đảy cót tốm ẻo, ꞌtẹ ꞌva báu ꞌchớ đảy ꞌcốn điêu ꞌpéng khó khăn, chắng ꞌchí nhắn tin ꞌhứ tham chảu đaư đé. ꞌVa ꞌchớ đảy ꞌmía ꞌnọ, ải ꞌhụ ꞌtẹ ꞌnọng ꞌchí kheng ꞌmứa cót đắm ón đaư ꞌnị kiẻo ꞌchu ơi đuống ꞌmá ꞌquá chaư ꞌnhính ơi. Ải ꞌcọ ăn ꞌtí ꞌnị, ꞌva dản ꞌnọng ꞌmá cót ải ꞌnị. Cót phua ꞌnọng đaư. Ơn đaư, cót ꞌnọi đaư ha ꞌnọng, ꞌnắm ꞌnọng lắp ta ꞌnớ, ao Dũng Tươi ꞌnớ. Đaư đắp lộn, đaư póng ải. ꞌNọng sắng ꞌcơn ꞌnớ, lắc dán liêng ꞌnớ. Ải ơi, chớ tham chảu ꞌnớ. Đuống ꞌmá căn điêu ꞌnạ đa, ꞌnọng ꞌná đang ꞌbuôn ꞌnọng ơi. Pên ꞌsứ ải ꞌmứng chắng ꞌhê báu ngắm hảư, ꞌva ꞌnọng đa song phái ꞌtáng ẻo căn đi ha ꞌchu. ꞌNhính ơi đới ꞌcốn ꞌnhính đa ngắm pay báu đón tai đảy điêu đô. Hák ꞌva ꞌnọng ít say quảng ꞌtóng đa nhắn tin ha ꞌmứng, pên ꞌsứ ꞌmứng chắng ꞌhê báu ổ ꞌquám khan ꞌmứa tóp ꞌnhính đé ꞌchu. ꞌNhính ơi đang peng ꞌnhính ơi. Ổn định, ổn định. ꞌNọng nẳng ꞌcọ lỏ ꞌhôm ꞌmá. ꞌNọng ꞌcọ ꞌchí ꞌphắng ꞌto ꞌquám cóp ải chả ꞌcốn ꞌnớ, ꞌva ải ꞌva ha ꞌhướn ꞌnhá tham é ꞌquám ha ꞌnọng. Cóp ꞌpưa ꞌdệt khắt khỏng quảng ꞌtóng ꞌtếng ꞌpươn ꞌchí hên. Ôi ꞌva ꞌtiếc ơi, ꞌcốn ꞌtếng ꞌmướng sau ꞌchí chả đa bác ải ẻo ꞌnọng. ꞌCắm ꞌva ꞌphớn ꞌhặc lả ꞌva ꞌnọng hếp pay dú ꞌnón phua pay bới ải ha ꞌnọng. ꞌNọi ꞌnưng ꞌphắng ꞌquám ꞌto ꞌpá hua ha ꞌmắn sướng đới ꞌhí chaư chảu. Đaư ꞌnị ꞌchu ꞌnhính ơi, ꞌva ꞌmía ải ꞌphắng ꞌtẹ dản ꞌto hảy cá ꞌmự đa đứm cá kin đéng kin đé ải ha ꞌnọng. ꞌVa ꞌnọng ơi ꞌmía mặc ꞌtẹ ta lạ mặc ꞌnọng ải ꞌcọ pay ꞌmía lạ pên. Hák ꞌva ꞌmía ꞌnọi hỏi bung ꞌmón ꞌnhính báu pên ꞌnị ải ꞌtươi ơi, kiẻo ꞌchu ꞌva đang ꞌtố ꞌnọng ơi, ꞌva ꞌnọng pên ꞌmía ꞌnọi ꞌtẹ, đa ꞌchí dú sung. Đa phaư ꞌmón ꞌtếng nảu ꞌnặn đé ăn cá khảu kéng ꞌnặm ꞌva ꞌnọng ꞌchí quát ꞌtếng cá hua ꞌhướn chắng ꞌchí pên đaư ꞌquá ải ha ꞌnọng. Hák ꞌva ải ꞌchí ꞌva ꞌhê ăn pên khỉn, đa thứ ꞌmí ꞌnọ đu ꞌcốn đa pên phủ ꞌmẹ ꞌnọi đa ꞌluống ꞌchu ꞌvắn đa ꞌhứ ác hên ꞌsứa đé ải ơi, ta ꞌsứ ꞌmẹ êm ổ ꞌcọ ꞌchí báu ꞌchịu nẳng păn chaư đa ꞌnọng ngắm ꞌcọ đaư bới. Đọc khắp qua điện thoại cũng xuôi. Tê bơ mi hua sơ hang pét tàu mi nói. Ba ai mạc lạ. Hua nong ai kì lăng mạc cang. Nang mi này bơ. Ôi, cốn mạc cang tăng. Điện thoại nó phải bá đi. Tê ai mưng ơi, đơ bơ chứ hè chứ mi rai pa. Ăn chứ béo đà. Hua nong dàn. To khiêu đốn chăm phán đó với chua. Ba ai mưng ꞌchí păn ꞌchí au ꞌchí háng ꞌtếng phua nảu. Khá ba khót pá bá khảu hú ꞌnọng ꞌnọng đa. ꞌNhắng ết tín nhăm đông đin. Té đé ai đé, ꞌnghín siêng bón khắt khỉn chếp nắng chaư chảu. Ta ba ꞌnọng há cảu, sú son đảy sú song đới, đáng mạc đa ꞌnị sai chaư ꞌnhính ơ. Bể ai mưng tê bưới ba ai tê cảu. Nong mắn ꞌchí sú sam, đới đảy đới, đảy chếp tê ai ꞌchí mạc lạ. Nong cảu, tiếng hoài đới túi nó. Hăn ba ai mưng ꞌnọ, ta sư ꞌchí đu ꞌchái phủ. ꞌMắn phắng con ꞌcọ, quảng bố đi nà. ꞌMắn phắng à, ꞌnọng ba khót ꞌnọng ꞌnọng cắn chứ thôi. Hế đảy. Ta sư ai ꞌcọ ꞌchí ai, khốn hón pang đảy, đa ꞌquá, ôi ai tươi ơi, khổ đó. ꞌNọ, í ꞌnọ. Bi ai hả đe in ô. Căn ba căn pên ai, pên ꞌnọng ta bưng in. ꞌNọng khuôn khe nó có kích thước. Đe ꞌnọng thích in, năm ai ơi nó. Chắng ꞌmá bón, ꞌcứn đé ꞌmá khôm hảy. ꞌCứn đé ai tươi ơi, ꞌnọng hả đảy. Yang chu đơ nhá hóm sia kính điêu đơ. Ôi, Thong ơi, ꞌnọng mưng bé tương phút ꞌquá. Pi ꞌnị ꞌchí khé au ai. Thôi ꞌquá mạc ai, té ꞌnọng mưng ꞌchí mạc au nảu. Tham ba ꞌchí đé tứ đé đé phua miết dảu. Tong phái mi lủi. Điêu ꞌnị ꞌnọng ơi, tong phú nó nà. Chắng ꞌmá bón, ꞌcứn đé ba ai ba au ꞌnọng. Té au ꞌlụk ꞌnhính ꞌnọng, pên đu pay ai. Điêu ꞌcứn đé. Đi. Đé lạ. Thích ꞌnọng khốn chăn chaư đi ai ꞌnọ. Bún thong á. Khay ꞌnị ꞌnọng ơi, tong phái ổ, tăng khay áo tố ổ, năm nia tui nư đoán pên phua, kéng mía té pay ꞌcọ ꞌmí phua, kéng mía tôm ton. Đi nói đi. Không pên phua kéng mía bố ổ, hên bố. Khay ꞌnị pi kéng đa, ꞌquá ꞌnọng áo tố ổ, nói tui căn thôi nư ꞌnọng đa. Nói măm măm đa ꞌcọ. Bái bát thong áo nà. Sính té đó đa. ꞌNọng ơi, ꞌnhính ꞌcọ báu hón ꞌchí au. Cái đó nê, chu ꞌnhính ơi nó. Hả đơ, ai té lăng khắp ta lạ. Phắng khay ꞌnhắng í mi duyên khổ. Khốn đi pên chứng ꞌháu đảy nư, ꞌnọng ơi nó. Hăm năm ná bá dản, chính bá đo nê ai hák ơi, bá đo săng tô dư mảy lai. Ăn ꞌháu tố té dản phít ai, kéng ꞌnọng đơ ꞌmí hák ꞌnón pheng ai ꞌquá chu ơi. Ai mưng té dản phít nảu, ꞌquá ꞌnọng phủ, tứ hák ꞌnón pheng. Té ꞌnọng ơi, ꞌmí khốn chăn chaư pên ai ꞌnọ. Hăm ba ꞌnhính bá bón nê chu. ꞌNhính ơi ỉn. Au chua bá ban đa ꞌquá ai ơi. Ta ꞌháu ꞌcọ chứ pun kéng pàn. Tán tô săng té đó nê chu. ꞌNhính ơi chaư điêu. ꞌNhính ơi. Cứ tố mòn ai nư ꞌnọng đa. Ai nư ai đe búa bó đa. Bưng to. Tăng năm a đin băm đó nê ơi, quăng tơ ai té pay. Sắp năm au ꞌnọng. Té ô ꞌnọng nó. Pên sư đi ha. Ai mưng ꞌcọ ba đi đa. ꞌNọng ơi, sao nóm phủ. Hơn ꞌnọng đơ muối. Tớk thèng đó, ꞌcọ ꞌmí ai ꞌcọ ba hẳn đó. Cái này là khốn chăn ơi, bóng hóng bố bó theo ꞌnọng là. Đi ơi, ꞌnọng thế là. Ai dú đé ꞌnọng khék pên ꞌlung đé ꞌnớ, ai khék ꞌnhính đé, ai ꞌchí khék pên ꞌnọng. Thứ ba ai khék lả, ꞌva ꞌnọng thứ ꞌtáng ꞌvám căn. ꞌNặn ơ lả, ꞌva ai ơi, ꞌcốn sương, ꞌva ai ơi. Ôi, tam chaư ꞌva ꞌnặn ê, ai ꞌmứng khék ꞌpéng pên pả. Đa ꞌnị, ôi, ai ꞌhặc ơi, sống ꞌháu ꞌna lo. Khửn ꞌmá, ꞌchí ꞌva đúng hảo. Khửn, khửn, ꞌlụk ꞌva đảy. ꞌNọng ơi, ꞌva khék pên pả. Té ꞌmắn ꞌdí ꞌva ꞌnọng khong ꞌháu đé ơi, ꞌnọng khék pên ꞌlung ꞌva chắng ꞌchí ꞌchư ꞌchu. Ăn ꞌva ꞌcốn sương khổ, teng ꞌhặc ꞌmá đé, ꞌchớ đa ꞌchí có ổ. ꞌMặc té ꞌháu chắng ꞌcoi có tong, ꞌtáng ꞌmạy, ꞌva tong ꞌháu báu ꞌváng ꞌchẹ ꞌluống ꞌchu. Tao chắng ꞌcoi ổ, lăng pay lăng, ꞌnặn ơ ꞌnọng lả, tao ai ơi, chaư điêu, ai ơi. Kể đu nó khan cắt này. Ôi, so tau ꞌmé ai ꞌnớ, đu khổ nó ꞌnhá khăn sáo cắt cốm này, cả. Cắn đến cả mái. So tau đả, ꞌpi ꞌnọng ꞌchu mú quăng sóng ai ơi, ꞌháu ꞌcọ khong kén căn, tó ꞌnhé ꞌva in. Hák ꞌva ꞌpi ꞌnhá ngắm pin, ꞌva ꞌhại hảư, phít chaư ꞌnhính, đón ꞌnớ sai chaư ꞌnhính ơ. ꞌNhính ꞌmặc ơi, ꞌchí chom té ai pay lả. Khuôn ꞌnọng ai ꞌváng đảy khửn ꞌmáng, ꞌnhính ꞌmắn đé, pên té số tong ꞌháu điêu báu ꞌhọt điêu. ꞌHáu chắng báu phún đô, pên té ủn tong ꞌháu vô, ꞌtẹo té ꞌmắn chắng báu đảy, ꞌmắn đa pên té khuôn ꞌna. Ta ꞌva ꞌnhính tô ai chao hảư, ꞌcọ đác ꞌmặc ꞌi ai ꞌhặc ơi, ꞌnọng báu đảy nón ꞌchu ꞌnọng đả. ꞌCọ báu ngắm ꞌquám săng, ꞌcọ đảy ꞌnọng ai ꞌnọng. Đảy song sam pi lăng, ꞌpi ai ꞌcọ ꞌmá pên ꞌhăng. Ám ba khổ ꞌva ꞌhọt lả, ꞌva ꞌnọng ꞌmắn chắng pên thứ đó ꞌquá, ꞌnọng ơi ai ꞌva au ꞌnhính ꞌnọ lăng đun ꞌmá ꞌnọng ꞌnhắng pên mải. ꞌNặn đé ꞌnọng ai ơi, thải sương ai ꞌnọ. Pên sư ai chắng ꞌhế báu phủ ꞌhế tô ꞌnhính pên mải. ꞌVan đé ai ơi, ta sư đaư ꞌmứng ꞌcọ ꞌchí ác sư năng. Thiện ha đaư báu chứ Dũng Tươi ꞌcốn đi đaư ꞌquá ai á ꞌnọ. Tô báu ꞌtẹo ꞌpi pên út ꞌtẹ bưng ꞌmá ꞌva đaư ꞌnọ. Pên mải. ꞌTẹo tong pay ꞌháu chắng ꞌhế báu au căn. ꞌNí ăn ꞌtẹ pên té then dú nưa. Pên tốc hảư lả. Pên té ꞌpá báu phố hảư ꞌháu ꞌnị ꞌmá tú pên phua. Ăn thoảng kin lẩu, kin liếp kin á. Ơ, ꞌphạ dú năng. ꞌNớ ꞌmướng ꞌnị ꞌmắn ngọp ngóm hua ꞌháu ꞌnị ai ơi. ꞌCốn ꞌmí phua ꞌphạ chắng ꞌchí hên pháư món pên mải. ꞌVan đi, ăn ꞌnặn ꞌvăn ai tham ai. Kéng ꞌnọng ꞌchu mú quăng sóng ai điêu a. Ăn ꞌnhính hák tô tang mốt ꞌpứng phén ꞌván. Đa ꞌnị ai ꞌtẹ ơi lả. ꞌVa ꞌnọng hák ꞌmí tô phua điêu, phua ꞌpéng ꞌhứ ín yẻo ꞌchu ꞌchớ nón sảng. ꞌNhính đa ꞌnị ꞌnọ. Kể ꞌmắn. Ai kin tô pha, tong hủ tong pay tô căn. Hên đảy báu, ꞌsị báu ꞌchớ ai ꞌnặn ꞌcọ ai ꞌcọ đảy pên ꞌhăng. ꞌVa ai ꞌváng ꞌnhính ꞌtẹ ꞌnọng đả. ꞌCọ ꞌmá pên pay. Tiết ꞌcọ tang ai ꞌnị ꞌnọng ơi, ꞌpưa ꞌchí ai ꞌva. Khắp cổng vai cứ đi. Tang khắp tang sương ꞌcọ lai. Ăn ꞌnặn ai ꞌmứng ꞌva hảư. ꞌVa ꞌnọng ꞌnhắng chếp quăng kin đaư ꞌquá ai ơi, ꞌmứng hên phén đaư ꞌmé ꞌnhính pên mải. ꞌMứng báu ính đu sau ngắm kin đé ꞌmứng ꞌna. ꞌNớ tai ꞌna, khắp ꞌnéo ꞌnị. Thứ ba ꞌnọng khắp phiến đầu. Chủ điều ꞌnọng tả. Au căn ꞌnớ tai ꞌna. Năm là đây. Ly cà phê là khắp ꞌnéo ꞌnị. Ăn ꞌnặn ꞌcọ ꞌnghín bón ꞌhêng đỏ ai ơi, háp au piến ải. Mai ꞌnọng há mết pi ꞌnọng ꞌcọ sặc ꞌnưng phóng ꞌcọ báu ók sặc seng ꞌnớ hả, pú tố hăng ꞌchí hết ꞌviạk. Ê, dú ꞌchớ đi ơi. Ê, ꞌchớ đi ơi. ꞌNọng. Ôi, hua ꞌchái hua ꞌcọ ꞌtẹ ꞌnọng hả, ép pay hả, ꞌmắn ꞌchí báu ꞌnọng đảy báu ái, sẻ ꞌnọng ꞌpéng hả, ꞌnọng ꞌpéng hả, ꞌpéng ꞌnặn. Ú, ꞌchí tai ꞌcứ ꞌpứng ꞌnặn điêu, pên bả sua. ꞌChí tai ải ơi, đin ꞌnhắng ế, báu ải báu ꞌmí pá hiêu báu suốt ꞌquá. Ải ꞌcọ báu, ꞌmắn ꞌmá báu, ꞌtếng pên lác ꞌtếng ꞌnặn ꞌhị ꞌcọ ꞌmí ꞌlẹo ꞌsịn ꞌnặn sú ꞌnị. Ải báu ꞌchí ꞌchớ ꞌnọng pít ꞌnặn ꞌhướn ải báu ꞌnọng ải háng ngắm ꞌnọng. Ải ꞌchí ꞌchớ ꞌmí tó. Ải, ꞌmắn ꞌhướn ải ꞌnhắng kin păn thóng păn, ꞌtáng cà phê đảy ꞌquá ꞌnặn ải báu păn phôn đảy đảy. Ú, hák ꞌnhính păn ải bang hên bới ꞌnhính kin phở. Đéo, ꞌnhính ꞌmặc ꞌí ꞌchớ đéo, ꞌcọ Báu ơi, ải ꞌmặc ơi, pên ꞌsứ ꞌmứng ꞌchắng ꞌhê dản. Pá khư đảy ꞌmá phít ꞌmía ải ꞌnhạy ꞌsịn. Ta ꞌsứ ải ꞌmứng pay ꞌdệt kêng ꞌhứ ꞌchớ hên cáu ế ꞌcốn đai ꞌván. Điêu ꞌquá khót pát ꞌtan, ăn ꞌhại ải ngắm ꞌmắn đi điêu à ải ơi. Ai, rồi, mai tốc ba vô bút vào ướn rồi. Bữa nay hủ má, tay má, đi mứt. Mứt song sam tay má. Khay ꞌnọng ba si ải hả? Ăn ba háo khắp té hả bố mết đi ꞌnọng. Chăn à? ꞌLuống ꞌmặc ải ꞌló ꞌnọng ꞌcọ báu ba siêng ꞌhại. ꞌNị ải ꞌtưa ơi, ꞌnọng ꞌcọ ꞌchí bẻo ꞌdệt à. Sao ca đảy ꞌmứa ꞌvế ꞌnón dăm ꞌló báu, ꞌmá ꞌnị ꞌnọng báu ꞌchí cai chiếng bủng, ꞌchí dăng ꞌnón ải cu khảu. Hăn ba ải tô ꞌnhính té pắt quay mắp leng săng bay. ꞌLo ꞌquá ải ꞌtưa ơi, ăn ꞌchí khả. Cáy ꞌnọi ꞌnọng đa báu hón đón kin ꞌquá ꞌnị ải ơi. Ủa, mít kéo quay ba đi ꞌnạ. Ui, ăn ba tiắp ꞌnhính điêu té ꞌmắn hák kin bia khai dú đô đom chứ. Ải ơi, ba ải tiắp ꞌnhính té khả. Cáy ꞌnọi đảy khua. Sú ꞌnhính kin ꞌcọ ứn ꞌló ꞌnị ꞌchu. ꞌNhính ơi, đang sương ꞌnhính ơi. Ba ꞌnhính cũng tăm ải ꞌló ꞌnọng. Hák ơi, ta ba cáy ꞌnọi điêu pi đa. Điêu khả tẳng pén păn ꞌmắn ꞌnị ꞌnọng ơi. Điêu ꞌló ải. Con lưới nó đi ꞌnạ. Ché kin ꞌquá ꞌnặn ꞌnị. Điêu ꞌnọng ứn ꞌquám đaư pi. Cái chảo khả tẳng hả, báu đảy phắng ꞌí ꞌpi ꞌnọng ơi. ꞌMá siêng đới ꞌcọ đi ꞌnọng. Tiếp ꞌpéng hảư ꞌmá ủng ꞌnị ải ꞌnớ. Hên ꞌnạ ải ơi. Ơi, tiếp ꞌpéng hảư ꞌmá ủng. Chào ải. Tiếp ꞌnọng ꞌnạ, ꞌnọng ꞌmá ꞌnọi hua chaư ꞌnớ.